Kombo South, ali niŋ baara ali la lookuu ñiimaa la. Niŋ i naata jambuuruŋ koodiyaa, ali ye a la jaloo ŋaañandi. Aniŋ sumani ye la siyaa maŋ na kooyi. Alimaamoo duwaa taŋ ye a ye kodoo diŋ na. Umaru boo jaŋ. A ye londoo bii mintoole jida kaliifa. Kaasamaasiŋ kooliyaa. Umaru boo jaŋ. Wallaahi wallaahi wallaahi. Wali bundoŋ koolu le wolu ti jida kaliifa. Umaru a baraka. Aniŋ baara aniŋ baara aniŋ baara. Aa, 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 haruna bojaŋ ali kaalo aniŋ baara. Kebaa maadi woyi. Kombo sawut. Walla n jaatiyolu ti. Ali salaamu aleyka. Birintaata Laatiriyaa, Jula Daaboolu le ka mansayaa jee. Daaboo Juloo, Daaboo Juloo, ala baraka. Ali ye m buuñaa baake jaŋ. A baraka jula daaboo. Laatiriya. Wallaahi wallaahi wallaahi. Aniŋ baara haruna boyaŋo. Ali kaali niŋ. Alimaami walla taa musa dewri. Umar bojaŋ. Muna i duwaa le dinna. Umaru umaru. Wallaahi. A ye na kundi bala nooma. Bayiriŋ. Niŋ i lonta ite tambila rasuulu la. Wallaahi. Aa lala lala. Umaru gogo dubaara. Ibrahima daabo ala baraka. Laatiriya. Umaru ali sabari. Ala baraka. N ka ali la kuruŋ ne joo, ali ye ñiŋ ñaameŋ ke Jalibaa ye. Haruna. A baraka, Haruna Boojaŋo. Haruna. Usumani fele, n diŋ seefu kutoo. Oli yo nduŋ usumani. Laatiriyaa dindiŋolu la keebaa fele, Mondoo Jaata, a se fo. Mondoo, ala baraka. Ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara. Old Yundum Usumani. A baraka, Mondoo Jaata. A jaata. Karanta a jaata dimma. Dimma. Ntolu la Birikaama. Birikaama North, Birikaama South, seefoolu fele, ali niŋ baara. Demboo Juuju Boojaŋ Sankaraŋ Koyi, Yaakuba Boojaŋ dimmaa. Ali bota mari sutu neto manku yalla. Mondo jata mondo. Birikama not. Birikama south. Ñun la mun dolla man soluti. Inin na gobono ba. Sankaranko sankaranko. Jere babo jandi manu ba. A usman. Andem bo juju ala baraka. Ali ye lookuu ñiimaa le ke ntolu ye, ali ye marakuu ñiimaa le ke n ye. A be Lamin Boojaŋ kumandi la, i maŋ a je. N naata bee le ye a yita, n ko Jalibaa Street fo n si manoo soto jee. Alla ye a jul njul to bula. Lamin Boojaŋ, Ñambaayi mansa. Wo le mu n na mansoo ti Ñambaayi, a fele saayiŋ. Ñiŋ luŋolu kono Cayiniisoolu be dookuwo daŋ na Jalibaa Street, n fanaŋ be manoo soto la. A baraka, a baraka, alikaali. I la dookuwo le ye wo saabu, i la matumatoo le ye a saabu, i mara kuuta moolu la. A baraka, alikaali. Demboo Juuju, ala baraka, a baraka. Mondoo Jaata, Karanta Jaata, Demboo, Demboo. Birintaata Laatiriyaa Dindiŋo la keebaa. A ye mbe nuŋ kuu le mañaani lele lele. Ani baara ni baara. Yoo lele ee lele. Wallahi. Siyaaka Sonko. Teeri kafoo, moolu naa ali ye a moyi, teeri kafoo, Jalibaa la teeri kafoo, Siyaaka ñolu le mu. Siyaaka Sonko ndeeni, Siyaaka Sonko baabaa, Daabo, Usmaani Joob. E Siyaaka, a tolu le Jalibaa kurukuru. N na batufaalu fele. Siyaaka o, minisa, i niŋ baara. Wallaahi, wallaahi, teeri kafoolu ti. Ali niŋ baara, wallaahi, minisa. Honorable minisa, i niŋ baara. Wallaahi teeri kafoo ti. Jalibaa tombonku. Fansayi mandiya. Daŋa fansayi le. Jalaata momo ye. Ite de tamundi. Lalayi. Bari Jaliba, TBEA kafoo la CEO, Mr Sow, a fanaŋ bi jaŋ. Jaliba, Aliyu Njaayi, secretary to cabinet, the best and able secretary to cabinet. A fanaŋ be beŋo to jaŋ ne. A naata ñiŋ beŋo to jaŋ, a bi jaŋ ne. Jaliba. Njaayi jimmoŋ, Tuutu maŋ Njaayi, Faatu maŋ Njaayi, Baa Njaayi niŋ Taatu Njaayi. A ye ka Laamin Caam meŋ fo, wallaahi. Jaliba. Tundu kono to niŋ Kembaana niŋ Kuraani baayaŋ. Jaliba, i la Sidi, Sidi deriŋ bi jaŋ. Wallaahi. Deriŋ bi jaŋ. Wallaahi. Bari ka ñininka ñina la keebaa Maadi Boojaŋ na, Seeni Maane, i niŋ jiŋ comme brothers and sisters. Wolu fanaŋ be ñiŋ beŋo to, ñiŋ ka ñiŋ beŋo kiti baati. But TBEA company la CEO, Mr Sow. A fanaŋ be beŋo to jaŋ ne. Mr Sow, congratulations. Job well done. Jaliba, m be Mondo Jaata konton na kendeke, Sefo Mondo Jaata. Sefo Dungo Jamme konton na kendeke, Sefo Usman de ni me paramount sefo. Nte fanaŋ konton na baake ke jindi jindi la. Mondo Jaata be Dawda niŋ na kontondiroo be i loo ya president mondo be NPP te na lo te. A bee anala ko bana kendo. Governor Usman Bojang ye konton ye jindi jindi la. Jaliba, waaw. Ye, waawaw. Caam dembo faa diba kele mu. Jalol la wulum batufaa. Allahu akbar. Bari ŋa mele bidum be paramount chief kumandi la, ŋa sefol bee buña jee. Musila juloo to bon ka buña la. Ali niŋ baara foloo. Haa, batufaa siyaata jaŋ, bari ba katala de ka bee mamande. Dambe be Dawda ni ko kula le naa jaŋ. Wallaahi. Wallaahi. Ate le mu Caamu jiyaa eti, moolu ye a loŋ wo la, bari biriŋ a ka barindimmaa be wo le to, wo le naa moolu ye a suutee jee la. Alla miŋ Caamu. Aloo la deemaa doo to duniyaa wo moo moo i ka sende moo de la moo jikindaŋ moo naa de bambanna. Lee walla. Ñanta kanoo le la duniyaa wo ñaa wo ñaa kanoo ka janjanni. Bari lan na yaa jamaa be janjanna. Maatin la teera. Ee maatin. Bitiloo niŋ ti jaakalta moolu le si bolu kumandi. Maati maani wolu kono maati. Ee maati. Maani. Yanjo. Janniŋ duniyaa bana jaltini jali danta ka ñalla. Baraman ci mamadu bojanne barindimmamu. Oh yeah. Hey, man saluta do baya. Maati bota la siri kende bala to. Kombo silla duuda mumuni maleŋ. Wala wuluta maati da tuuda la. Maati da tuude. Wala wuluta banka mane la. Banka mane la fa maati maati. Aniŋ faalaaloo. Faalaaloo duude ma jaa mansaya da siita siiraŋo kaŋ. Ali taale mu siiraŋo ñindi. Yoo ko duude. Aniŋ faalaaloo. Ali ye diinoo ke le. Ali mansayaata. Waaw, waaw, waaw. Yaa ke mbinolu be duŋ kaŋ. Ali bisimila, ali bisimila. Solar plant. Moo bee la seewo le mu a ti Gambiya. A ñoŋo te ñiŋ barabaroo la. N ka ali ye le fo niŋ ntolu ŋa meŋ soŋ kuraŋo la bari moo te ntolu soŋ. Lumbina Siila. A be wo le ñaama. Paramount Chief. A barakaw ne ku seefoo. Seefoo la seefoo. I niŋ baara. Baba baba baba. Tuure Moori. Wo le mu Dindi seefoo ti. Ŋa a toloo saayiŋ saayiŋ ne, Lameŋ. Duudu Tuure dimma. Bete ŋa naa bati Moori. Maama Looli Boojaŋ dimma. Wallaahi. Wo le jalibaa kurukuru suu lameŋ. Mondo Jaata. Ali niŋ baara, ali niŋ baara. Mondo Jaata, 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 a fanaa la toloo kenaa saayiŋ ne. Waaw, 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 waaw. Paramount Chief, a baraka. Seefoo la seefoo. Saañaŋ jata doo baŋ. Wo le mu Faraba seefoo ti. Wo le baraka baŋ Saañaŋ doo. Saañaŋ jata doo baŋ, kori wo niŋ Tamba Maamudu. Ali maamaa ma. Aniŋ seemaa fuule ye a ke. Wo duwaa le be ali bala. Wo duwaa wo le ka woyi hani ka bii. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Aduna aduna. Ayi. Annimbara annimbara. Amondo jaata. Baba baba. Ata jaaja. Ani sumani rasiya mala. Wo le mu n faŋo la seefoo ti, Sibaanoolu seefoo. Ntolu maama foloolu le ye a ke. Itolu le ye saŋko dii ñoo la, i buloo dii ñoo la. Itolu le ye jamaanoo ke ñoo la. Baakari Joobaate. Lamin Joobaate bota wo le to. Sulee Joobaate le foloo bota a to. N faamaa Suleeman Joobaate. Wo le taata a duwaa ñini Binaako. Wo le ye a sindi Binaako. Wallaahi. Ali be wo le barakoo kono. Jali wo jali be na batu faale ko. Benda batu faale ma kuwe jara. Alubana. Wa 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 wa. Ali niŋ baara, ali niŋ baara. Ibrahima Solo Kima ko jaŋ, Ibrahima Solo Kima, wo bota fiiroo le. Atani na be kambe kiri. Fiiroo la do ko ni mako ka fara mo be ro. Bari Maymuna Siise Daabo. Be Daabo niŋ ke kontoŋ. Birikaama la seefu kutoo fele. Mondo Jaata, Jaata. A ka buwa la baraka. Duniya, duniya, duniya. Karanta jaata dima. Mundo. Ani sumani ya na siya bana. Be mansoru ma mansoru. Wano a diyaata na godoru dira. Tolor luŋo diyaata na ja. Anniŋ sumani ye rasiya banna duniyaa loŋ mandi. Hey, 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 duniyaa. Jaata, Njaayoolu, Jaata. Jere Jaata, a baraka. Ali nimbaara, ali nimbaara. Haruna Bojang. Waaw waaw. A baraka, Haruna. Alikaaloo Jambur. Muna mbe kuma daali ma duniyaa. Aa. Tolorluŋo diyaata na mondo. Saada muŋolu kema mondo le. Ani sumani arasiya banna jaata. E keba madi. Keba madi bo yan jamburu alta. Dindi na mudi wari ale alifa ya dindi nga alifa alfo fonsi to foje. Keba madi bo jang ala la kawke. Dande duniya la oto. Keba madi bo jang ala la kawke. Oli yundum sefu kuto ni bara. Usman. Keba madi bo jang ala la kawke. Oli yundum sefu kuto ni bara. Usman. Keba madi bo jang ala la kawke. Bojang, ala la ka wo ke. Wolu ye n domo seedu ku doolu niŋ bala. Dante duniyaa la to. Wolu ye n domo seedu ku doolu niŋ bala. Usman, Alimada, Diadala. Wow, wow. Baro manna si moro anin bara. Tante duniyaa la to. Wolu ye n domo seedu ku doolu niŋ bara. Usman, Alimada, Diadala. Wow, wow. Lannaya mansoo, mansoo fele a dunta. Baa jali i niŋ baara kuyaate. Segeniŋ baabii kunkuba niŋ bantampa. Jalikewo meŋ ŋa dawuloo duŋ jali ye a to gambiya afiriki eropu dulaa bee. Mansa kayirama, mansa buuñaarimba. Lannaya mansoo, mansoo fele a dunta. Baa jali i niŋ baara kuyaate. Segeniŋ baabii kunkuba niŋ bantampa. Jalikewo meŋ ŋa dawuloo duŋ jali ye a to gambiya afiriki eropu. Mansa kayirama, mansa buuñaarimba. Lannaya mansoo, mansoo fele a dunta. Baa jali i niŋ baara kuyaate. Segeniŋ baabii kunkuba niŋ bantampa. Jalikewo meŋ ŋa dawuloo duŋ jali ye a to gambiya afiriki eropu dulaa bee. Mansa kayirama, mansa buuñaarimba. Lannaya mansoo, mansoo fele a dunta. Baa jali i niŋ baara kuyaate. Segeniŋ baabii kunkuba niŋ bantampa. Jalikewo meŋ ŋa dawuloo duŋ jali ye a to gambiya afiriki eropu dulaa bee. Mansa kayirama, mansa buuñaarimba. Lannaya mansoo, mansoo fele a dunta. Baa jali i niŋ baara kuyaate. Segeniŋ baabii kunkuba niŋ bantampa. Jalikewo meŋ ŋa dawuloo duŋ jali ye a to gambiya afiriki eropu dulaa bee. Lannaya mansoo, mansoo fele a dunta. Baa jali. Jaliba, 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 Jaliba Kuyate. Iwa baraka, i ko mantala na ko manjanfa. Kale na police band soo ye duŋ na, ye entertain domandiŋ. I ko ka president be sima kana kamare. I ko ko moo bee Jaliba. Ala baraka, ala baraka, Rabu sabali. Aniŋ bara. Yoo, sama police band soo ye duŋ. Jaliba. Jaliba. Naam. I ko president ko message, ko ye police band soo ye duŋ. MCG ye a landi wo le ñaama. Laya ko bana Bojang Sangare. Ousman Bojang. Mola banso. Dimanche la pula, ñiŋ ne maŋ foloo ti, ñiŋ balabaloo la, walahi, a naata i la maŋ. Alhamdulillah. Gentlemen, please be upstanding for the national anthem of the Republic of The Gambia. Thank you, DSP Faye and the Gambia Police Band. Shall we call on Omar Bojang, Imam, to lead us in prayer? Jambur Almaamoo Omar Bojang, ka naa duwaa ñiŋ kafoo ye ñiŋ kamma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لا تخزنا يوم يبعث، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، إلى صراط المستقيم، وعلى آله مقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sankaranka, i ye londoo taa jida kalifa le, bari i ye a koyindi moo le naati de. We continue in prayer with Pierre Gomez. Let us pray. Bless the Lord, O my soul, and forget not his benefits. Lord, we thank you, Lord, Father in heaven, for this moment. We thank you for this project. We thank you for this time that you have provided for this nation, The Gambia. Lord, we thank you for the government. We thank you for His Excellency the President, for the enabling environment, the cabinet ministers and all government functionaries that have made this possible. We glorify your name in the name of Jesus. Father, we thank you for NAWEC, we thank you for the MD, we thank you for the project office, we thank you for those who have contributed immensely to the success of this project. We give you the praise, the honor, the adoration in the name of Jesus. Father in heaven, we want to glorify your name for the donors who have made this project a possibility in this nation, The Gambia. Lord, we pray that this is not going to be the last, but we'll witness more of these throughout the nation for the progress of this land, for the prosperity of this land, and for the solution of the erratic energy problem in this nation. We give you the praise in the name of Jesus. Father, we just pray for those that you have used in this project, the contractor, the TBEA and their team, and all the project facilitators from NAWEC and every other place in this nation and beyond. Bless them for their effort. Bless them for their tireless work to make sure this project is a success. But from this henceforth, we pray that those that you are going to hand this project to, to manage, to control, and to make it useful for this nation, the Gambia, give them the wisdom, the knowledge, the understanding, and the fortitude to be able to lead and administer this project for the benefit of this land. Bless everyone that will work here in one way or the other. The selflessness of our people in NAWEC to be able to help the nation make progress in the energy sector and every other facilities that is being provided by this company. Lord, we pray that you will give them that sacrifice. We pray that you will fill with strength, wisdom, knowledge, and understanding to serve for the betterment of this land. We want to thank you for this moment. We thank you for this jubilation, and more of it we are going to witness to jubilate to the glory of your name. We ask this through Christ our Lord. Amen. Thank you, Mr. Gomez. Your Excellency, President of the Republic of the Gambia and Commander-in-Chief of the Armed Forces, Mr. Adama Barrow, the Chief of Staff, Office of the President, members of Cabinet, honorable members of the National Assembly, the diplomatic community, in particular, the High Commissioner of OMVG, ably represented here by Mr. Abdoulaye Diallo, the German ambassador, Chinese ambassador, French head of mission, the Turkish ambassador, the Qatari ambassador, British High Commissioner, UNDP resident representative, and UNFPA country representative. We'd like to welcome everybody here in Jambur. On this very important day, we gather here in the West Coast Region as we prepare to witness the historic inauguration of Gambia's largest solar power plant. This 23 megawatt solar plant, equipped with 8 megawatt hour battery storage, is a remarkable feat achieved under the Gambia Electricity Restoration Modernization Project. It's not just a project, it's a testament to collaboration and progress. Owned by the Gambia National Water and Electricity Company, NAWEC, this groundbreaking initiative has made it possible through joint funding by the World Bank, European Union, the European Investment Bank, and Government of the Gambia. Together, they're illuminating the path towards a sustainable energy future. The construction work, a masterpiece by TBEA Company Limited, showcases the strength of international partnerships and shared commitments towards a greener, more sustainable Gambia. Your Excellency, invited guests, ladies and gentlemen, on the 4th of February 2023, we gathered here on these very grounds to witness President Adama Barrow lay the foundation stone of this project. Today's inauguration marks the realization of the vision set in motion, and West Coast Region, and indeed the Gambia, will never be the same again. The Jambur Solar Plant, a vital component of the Gambia Electricity Restoration and Modernization Project, aims to increase availability and reliability of electricity supply through solar energy. It's not just a power plant, it is about empowering our nation. And it is with honor now we invite the Alkalo of Jambur to come and give us the welcome remarks. Mr. Haruna Bojang. Alkali kunnadiyaa le mu, niŋ wo nte nuŋ ñiŋ te naa jaŋ. Bari a kunnoo le diyaata. Santaŋ juubaa niŋ maari jee nuŋ. Sinkiri sabu. A bari keesu do saliba sala moti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Yaadiŋ Alla tentu ko siiñaa saba. A tentu taa le mu. A la diinoo ko tentu taa le mu. Maabee le la ke jaŋ. Doolu maabeeta, doolu maŋ maabee, bari ŋa a loŋ moo jamaa le maabeeta jaŋ. Wo to, wo Alla tentoo, a ye a kuu feŋo meŋ tumba la, fo ǹ si a tentu noo wo kaŋ. Because ate le taa mu ǹ ti, alihamudulilaahi rabil aalamiina. M̀ be ǹ na luntambaa kontoŋ na, aniŋ ǹ na jaatiimaa, kaatu ǹ na luntambaa ñiŋ, saatee moo le mu, a naata ke koteke, alihamudulilaahi rabil aalamiina, ǹ naa danta Jambur saatee la. Wo to, alihamudulilaahi, m̀ be a bisimilaayi la ǹ na saatee kono. Moo-wo-moo naata jaŋ, m̀ be ali bee tentu la, m̀ be ali jayi la. Ali maŋ kuu juubee, ali maŋ kooma juubee, bari ali ye a je ko nafaa feŋo meŋ ali ñanta a waliŋ na. A jarata doolu ye paasoo joo, a jarata doolu ye taama ì siŋo la, doolu ye naa fo ì la suwo la, puru ye a je ko ye maabee ñiŋ bembaa to bii meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soto ñiŋ bankoo kaŋ. Wo tentoo wo be damiŋ de. Alihamudulilaahi rabil aalamiina. M̀ be kontaaniriŋ baake. M̀ be NAWEC kontoŋ na. Aliyu Joob, energy minister, MD, m̀ be i fanaa kontoŋ na baake. Ǹ niŋ ali meeta ñoo bulu le, a maŋ ke bii ti. Ñiŋ te kuu foloo ti. Ǹ niŋ ali meeta le, ali ye diyolu dii ǹ na. Saayiŋ, alihamudulilaahi rabil aalamiina, solar plant fele, ǹ faŋo be a koto jaŋ. Aduŋ, alihamudulilaahi rabil aalamiina. Moolu maŋ falikulu tentu de. I maŋ ǹ na bulundaa falikulu tentu de. I maŋ Jamburunkoolu bee falikulu tentu. Ñiŋ kenoo meŋ diita, alihamudulilaahi rabil aalamiina. Ŋà a kata le, ǹ soota ñoo kaŋ. Baadiŋyaa, Bojaŋolu naata ñoo moyi. Ŋà a je ko ŋà ñiŋ kenoo tu ñinnu bulu. Bari bii, Jambur kontaanoo meŋ be jaŋ bii, Peresideŋ Barrow, i ko i be i kontoŋ na baake. I be i jiyaa le i la saatee kono. I niŋ i la minisitaalu, bee le be i kontoŋ na baake. Musoolu be jaŋ, mennu ye a loŋ ko, alihamudulilaahi rabil aalamiina. Kabiriŋ ñiŋ maŋ manta, kuwolu bee be keriŋ, kata kuwolu bee be keriŋ. Ǹ na musuluntaŋolu be jaŋ, n te ñina la wolu la. Ǹ na musuluntaŋolu be jaŋ, n te ñina la wolu la. Ǹ na keelu be jaŋ, mennu ye a loŋ ko i bota saatee doolu to, i niŋ i la musoolu, i bee fele be siiriŋ jaŋ. Diyaamoo maŋ taa mee la baake de, kaatu ŋà a loŋ ko, alihamudulilaahi rabil aalamiina. Diyaamulaalu bi naa le, i be a bee fo la le. Meŋ ye a loŋ ko, hani fiŋo te tara la jee, a bee be ke la kuu koyoo le ti. Mbe jalibaa kontoŋ na, a fele ñamalaa karoo la jana. Alihamudulilaahi rabil aalamiina. A niŋ jali kotendoolu, mennu bee bi jaŋ. President, mbe i tentu la, mbe i jayi la. Mbe i tentu la, mbe i jayi la. I se ñiŋ samba noo kara doo la le, bari Jambuuru le harajee taa la. Wo to Jambuurunkoolu ko i be i kontoŋ na. I be Alla kooma bii, i be Alla kooma sooma. I se a loŋ ko i la saatee le mu jaŋ ti. A keta ñaa-wo-ñaa, i la saatee le mu jaŋ ti. Ǹ se wo yitandi i la bii, i niŋ kaŋ jaŋ ne bii, i niŋ kaŋ jaŋ ne sooma. Kunuŋ ne mu, a maŋ ke bii ti. Wo to wo kuma kaŋ kaŋ, i mu moo kendoo le ti. I beteyaata le. I mu moo kendoo le ti, i beteyaata le. Nte ŋà wo loŋ ne kabiriŋ bii maŋ sii. I ŋaniyo seneyaata, i ŋaniyo seneyaata. Ye balafaa soto moolu ye. Ye balafaa soto moolu ye. Alihamudulilaahi rabil aalamiina. Ñiŋ ko mbe a bee fo la jaŋ, tiloo boyita le. Ŋà Alkuraana karannaalu fanaa soto jaŋ ne. Kabiriŋ beroo laa foloo luŋo, ŋà Alkuraanoo baŋ jaŋ ne. Bii fanaa, alihamudulilaahi. Imaamu naa la moolu, i naata, i ko i be wakiili la koteke. Baawo bii jaŋ be yele le, ye jaŋ sumuyandi ǹ ye ñiŋ Alkuraanoo la. Aduŋ sallaahu, ñiŋ Alla niŋ a la kiilaa sonta, mbe bo la jaŋ kayira kono. Ali be kayira tu la m̀ bulu jaŋ ne. Aniŋ ali be kayira tu la ñiŋ dimbaa to le, kaatu dimbaa mu dimbaa le ti. A bee mu ǹ na sooloolu le ti. Mbe daaniri kiliŋ ne ke la MD la, a niŋ a la energy minister. Kabiila wooro le bi jaŋ. Jambuuru kono le mu ñiŋ ti, wo le mu central ti. Bari ñiŋ dendeŋ ñaalu, wo kabiila wooroolu, Rumba be wo le kono. Jambuuru Madiina be wo le kono. Madiina Bamba be wo le kono. Ye naa bo wo to ye taa Maamuuda. Ye bo wo to ye taa Sincaŋ Fula, Sincaŋ Keetayaa. Ye bo wo to ye naa Saare Jingal. Ñunu bee, bii mbe temboo meŋ to tenteŋ, mbe ka ñiŋ ne yetu, MD, mbe ka ñiŋ ne yetu. Mbe ŋà miira kunuŋ na i niŋ Jambuuru teema. Ye a juubee, i be sopulaayoo dii la noo ñaamiŋ. Ñiŋ Alla ye a ke. Mbe ali bee kontoŋ na baake. M maŋ moo-wo-moo too fo noo. Mbe ǹ na security kontoŋ na, police force, army, immigration, fire service, prisons, GRA, a bee bi a je, a bee mu sister forces wo le ti. Soo i be a je la ko, alihamudulilaahi, ñunu ye i laa jaŋ ne kunuŋ. Kabiriŋ jaŋ yeloo mammanta, ñunu be boriŋ-boriŋ na suuto niŋ tili, puru ka a je ko tankoo ye sabati ñiŋ dulaa to, mbe ñiŋ duŋ kiraamin. Tankoo bi ka soto saŋ bitikoo to de. Kayiroo bi ka saŋ bitikoo to. Wo kayiroo be ntolu faŋolu le bala. Ntolu le ñanta wo sabatindi la. Ŋà sikiyoritii maakoyi. Ǹ na DIG bi jaŋ ne, former ǹ na DIG bi jaŋ ne. Soo, alihamudulilaahi, wo le Momodu Sowe ti. Ŋà Jawara Demba wolu bee je jaŋ ne. I was working with them before in the same department. Siaka Sonko was my officer commanding before in 1984. I thank you all. Kontoo message bee fo noo niŋ Angale kaŋo la le. Bari Jambuurunkoolu sago boo jaŋ kunnankoolu, ali naa la Mandinka kaŋo. Bari ñiŋ se fo noo niŋ Angale kaŋo la. Thank you very much, the Alkalo of Jambur. It is with honor that we invite our host, the governor of West Coast Region, my brother Ousman Bojang. Assalamu alaikum. Your Excellency, the President of the Republic of the Gambia, Adama Barrow, Minister of Energy, Mr. Jobe, and all other ministers here present, Chief of Staff, and everyone else from the Office of the President, following just on the diplomatic, I mean, on the protocol already observed, I just wish to extend a welcome remarks to everyone who is here. This is very, very remarkable considering how far we came. I heard Haruna, the MC, say on the 4th of February 2023, the president was here to lay the foundation stone. And I can't imagine, it's just been a little bit over a year, how far we came. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, it's a very, very big honor. I just heard the Jambur Alkalo spoke. What this shows is how much West Coast Region is so excited, but most importantly, appreciative of His Excellency's efforts to bring electricity to everybody in this country. We all know how far we came since 2017 with the on and off. And I still recall on the 4th of February when the president laid the foundation stone, when he expressed his vision to make sure electricity gets to every single household in this country. Considering that statement, the following Monday, that was a Saturday, on Monday, I read two different editorials in this country of some of the most renowned newspapers, and I was disappointed to hear that all that they could say was the president was just laying foundation stones at that time, and there was no possibility of bringing electricity to everybody in this country. And to see that now today the on and off is almost zero, I don't have the numbers, but I think Nani and the NAWEC corporation need to be very, very thankful to the political will that they got from His Excellency the President of the Republic to be able to push for what they are actually going for. This is what the country is all about. I definitely take a very, very big pride to be part of this process. I was a witness to the laying of that foundation stone. And Your Excellency, on behalf of the region, I want to pay special tribute to you and to your government for this vision you have to bring clean, affordable energy to the people of the Gambia. I know there are a lot of projects coming, but I can attest to you that almost all your other regional governors are actually vying for space to be able to see such a project in their regions. On that note, I thank all of you for coming, and I wish you all a happy Ramadan as it gets closer. Thank you. Thank you, Mr. Governor. Very well spoken. This project here is a culmination of a great partnership with the World Bank, the European Union, and of course the European Investment Bank. So it's with pleasure that we invite one of the partners, the European Investment Bank representative, Mr. Stova Svetla, to give a statement. I already said Mister. Thank you. Thank you. Thank you very much. His Excellency President Adama Barrow. Thank you. His Excellency President Adama Barrow, Honorable Minister of Petroleum and Energy Abdoulie Jobe, Honorable Cabinet Ministers, Governor of the West Coast Region, Managing Director of NAWEC, members of the donor and diplomatic community, distinguished delegates, ladies and gentlemen, dear all, I am delighted that the European Investment Bank is supporting such an important project for the development of the Gambia. By contributing financially, but also technically, to the Gambia Electricity Restoration and Modernization Project, the EIB demonstrates its commitment to the development of large-scale and strategic infrastructure for the benefit of the local population. I would like to thank the Republic of the Gambia for the confidence thus shown in our institution and the quality of our partnership over many years. On behalf of the EIB, I wish to reiterate our desire to work alongside the Gambia and to support it in achieving its national development objectives. The construction of this photovoltaic power plant in Jambur, which is being inaugurated today, is a significant milestone in the modernization of the energy sector of the Gambia. It would interest you to note that now that it is becoming operational, the scheme will increase energy supply in the Gambia by one-fifth and transform electricity access in rural communities. The Gambia Electricity Restoration and Modernization Project will increase access to energy, ensure that education and health services benefit from reliable power, and help to address current power shortages in the country. Energy demand in Gambia has grown by 5.5 percent a year in recent years, and the addition of the new 23 megawatt solar power plant to the national energy grid will both significantly increase Gambia's current generation capacity and enable electrification of rural areas. In a sensitive global economic situation, the Gambia Electricity Restoration and Modernization Project will also create employment, with over 1,250 direct jobs from the construction phase to operation and maintenance. Thanks to this project, approximately 834,000 inhabitants will benefit from the provision of electricity. Moreover, 1,000 schools and 100 rural health centers that currently have limited electricity access are expected to benefit from reliable energy supply through new connections to the national energy network and through the provision of off-grid solar and battery systems. We wish to recognize the enduring partnership with our co-financing partners, being the European Commission and the World Bank, for their continuous support through the implementation of this project. The European Union, the European Investment Bank, and the World Bank are strong, firmly committed, and long-standing partners of African countries. This is particularly evidenced by our investment support towards innovative technologies, green energy, water, education, agriculture, telecommunications, health, and business in more than 40 countries on the continent. The bank continues to reaffirm its commitment to the Gambia and particularly appreciates the importance of the energy sector towards realizing the country's long-term development aspirations. We will continue to count on the support of implementing partners and other key energy sector stakeholders to ensure that the country and the President's vision for the energy sector is attained. The bank and its partners will consolidate on the significant gains made over the last few years and will ensure an unremitting partnership with the government and people of the Gambia. Thank you for your attention and my very best wishes for the successful operation of the solar power plant. Thank you very much. Another partner, the World Bank, here represented by Feyi Boroffice, to give a statement. I hope I said it right. Yes, good morning, everyone. I'm Feyi Boroffice, the resident representative of the World Bank. Your Excellency Adama Barrow, Honorable Minister of Petroleum and Energy, Abdoulie Jobe, Honorable Cabinet Ministers in attendance, the respective governors and heads of local government, the Alkalo of Jambur, the governor of the West Coast Region, the managing director and staff of NAWEC, but in particular the MD Nani Juwara, our close partner, the heads of public and private institutions here today, members of the donor and diplomatic community, in particular our co-financers, the European Commissioner and the European Investment Bank, my World Bank colleagues here today, the media, distinguished ladies and gentlemen, good morning to you all. The World Bank is very pleased to join you all today to witness this remarkable milestone in the energy sector of the Gambia. This marks the first time in the Gambia's history where a utility-scale solar plant of 23 megawatts solar PV capacity and 8 megawatt hours of battery storage is being commissioned. It is indeed a historic milestone. Your Excellency, the Gambia's electricity sector roadmap has identified the combination of solar and low-cost power imports as the most viable options towards reducing the cost of power supply in the country. This plant is a testament to the dedication of the various teams, individuals, and entities who have worked tirelessly to realize this long-awaited dream in such a short time frame, as mentioned by the West Coast Governor. They deserve a round of applause indeed. The introduction of this plant increases the Gambia's available generation capacity by 20 percent overnight and is currently generating electricity at a cost of 8 US cents per kilowatt hour compared to the current HFO generation average of between 18 to 20 cents per kilowatt hour. So it is 40% of the current costs of generation in the country. Your Excellency, introducing cheaper and cleaner sources of energy into the Gambia will go a long way to improving the living conditions across the country. This is really the only sustainable path forward. At a total cost of 27.8 million US dollars, co-financed by the World Bank and the European Investment Bank, this is a watershed investment under the Gambia Electricity Restoration and Modernization Project, fondly known as GERMP. It forms an integral part of the electricity sector roadmap validated by the Government of the Gambia in 2021. This project is indeed transformational in many respects for the sector and serves to complement numerous other initiatives for the sector currently ongoing to ensure the reliability and adequacy of power supply in the Gambia. Primarily, as I said already, this solar plant allows NAWEC to begin to shift from heavy, expensive fuel oil-based generation, which is as costly as it is harmful to the environment. The recent fluctuations in global oil prices have also exposed the vulnerabilities associated with the current production sources. These engines are susceptible to numerous breakdowns, resulting in crippling supply outages. In tandem with utilizing the new investment under the OMVG electricity project, this new plant will allow for the immediate diversification of generation sources for the Gambia and, more importantly, a greener energy mix. Your Excellency, the bank remains fully in support of your government's vision towards achieving universal electricity access by 2025, a milestone which will position the Gambia as one of the first countries in Africa to achieve. Currently, we are already at 62%, which in of itself is high relative to the rest of the region, and we will get to 90% upon completion of the activities already underway. Yes, indeed. As we know, it is one thing to generate electricity. However, for the vision of universal access to be made possible, we need everyone to be connected in one way or shape. We have several World Bank projects working on the development of low and medium voltage networks across the Gambia. I was just in Basse two weeks ago and saw firsthand villages being connected to the grid on the Sabi Pirasu line. Through the World Bank-financed GERMP project and also our ECOWAS Regional Electricity Access Project, over 700 communities will be provided electricity for the first time ever. These are indeed significant historic milestones for the Gambia. In the Greater Banjul area, works are at an advanced stage towards the completion of major transmission and distribution upgrades to enable the absorption of this increased power demand and also boost the resilience of the network, which will bring much needed stability and reduce the outages that we all currently face. In this stead, we wish to recognize the efforts of the Honorable Ministers of Finance and Economic Affairs, Petroleum and Energy, Lands and Regional Government and their respective teams in addressing the key bottlenecks, in particular the compensation of landowners that had previously delayed project implementation. It is important to note that this solar park is just the beginning of Gambia's journey to take advantage of the abundant sun that shines on the Smiling Coast. The bank's support has continued towards the development of a 150 megawatt solar park in Soma. Feasibility studies for this have been completed. These studies have also earmarked the significant potential for electricity import from the Gambia into the sub-region, so the country will eventually become an electricity exporter in the near future. The tender process for this first phase, which will represent 50 megawatts, is expected to commence this year. Now, from a gender perspective and in commemoration of the International Women's Day yesterday, the bank is very pleased to note the recruitment of 20 female personnel trained under the project through the Mbolo Association. These dynamic ladies formed a core team from installation to completion of this state-of-the-art solar infrastructure. We applaud and recognize their efforts. All of these investments are anchored on turning NAWEC into a modern, operationally efficient, and financial viable utility, providing best-in-class solutions to its customers. The bank remains committed to support this drive for a transformed NAWEC. However, it will be important for NAWEC to prioritize the maintenance of this important asset. A novel aspect of this project is the inclusion of three years of operations and maintenance support, as it is an entirely new form of plant in the Gambia. It will be important for this plant to be operated effectively and efficiently on a long-term basis to ensure that Gambian citizens are able to enjoy the benefits of this solar plant for generations to come. In closing, I would like to applaud the efforts of the Project Implementation Unit, the bank task teams, led by Leopold Sedogo and before him Chris Trimble, and our energy specialist based here in the Gambia, Matar Touray, who manages things on the ground. We also would like to thank the contractors, of course, TBEA, which there are flags all over the place. We can see the hard work that they've done. The owner's engineer, MAI International, for delivering on this pioneering project on time and on budget. Round of applause. Ladies and gentlemen, I thank you once again for the opportunity to address you, and I congratulate His Excellency, the President Adama Barrow, the government, and the people of the Gambia, and all stakeholders on this historic milestone. Thank you very much. Thank you, Feyi. The next statement is by the European Union Ambassador Corrado Pampaloni. I tried with that one too. Thank you. Okay, great. Your Excellency, President of the Republic of the Gambia, Adama Barrow, the Honorable Minister of Petroleum and Energy, Abdoulie Jobe, Honorable Cabinet Ministers, Chief of Staff, and members of the Presidential Office, Governor of the West Coast Region, Alkalo and members of the religious community, Managing Director of NAWEC and heads of institutions, members of the donor and diplomatic community, distinguished delegates, members of the press, ladies and gentlemen, good morning to you all. Allow me to express my sincere congratulations to Your Excellency, the President of the Gambia, the government, and the people of the Gambia for the commitment to pursuing so resolutely a green transformation whose benefits will go well beyond your country and your present generation. The inauguration today celebrates the completion of the construction of a 23 megawatt photovoltaic solar power plant in Jambur. Let me remind that the foundation stone laying ceremony took place on the 4th of February 2023. This power plant is part of the Gambia Electricity Restoration and Modernization Project, and it is particularly important for the achievement of a swift transition towards solar power and clean energy supply across the country. The project is backed by significant funding from the European Union, which amount to more than 110 million euros, and the World Bank. Energy demand in the Gambia has grown by the 5.5% per year in the recent years. This new 23 megawatt solar power plant will be injected in the national energy grid. This will not only increase the Gambia's current generation capacity by one-fifth, but will also expand the electrification of rural areas. Once completed and operational, the project will transform the electricity access in rural communities and will ensure that education and health services benefit from reliable power. Thanks to this project, over 800,000 inhabitants will benefit from the newly generated electricity. Thanks to this project, 1,000 schools and 100 health centers in rural areas are expected to benefit from reliable energy supply through new connections to the national energy network and provision of off-grid solar battery and systems. The project will therefore help addressing power shortages in the country. The country as a whole will benefit from new power transmission and distribution infrastructure. Increased access to the green energy is only Increased access to green energy is only one of the benefits of the projects. This project also helped creating jobs. We expected 1,250 direct jobs linked to the construction, operation and maintenance. The European Union and the World Bank are strong partners of African countries for more than half a century. This project further strengthens our presence in the Gambia and existing fruitful collaboration between institutions. The EU support to the Gambia Electricity Restoration and Modernization Project is part of the EU Global Gateway, which is an ambitious initiative aimed at fostering collaboration and connectivity between Europe and Africa. Through the Global Gateway, the EU supports investment in quality infrastructure, respecting the highest social and environmental standards in line with the EU's values and international norms and standards. Green energy is a key priority area under the Global Gateway. I would like to reaffirm here today the commitment of the European Union to support the country to ensure a bright and prosperous future for its people. Reliable access to energy is an indispensable element to realize this vision. I would like also to thank our partners in this endeavor that, beyond the institutional one, TBEA and NAWEC specifically. Thank you all, and again, my congratulations for this historic achievement. Thank you, Mr. Ambassador. Next is the consultant of the project, Miguel Hernandez. Ladies and gentlemen, esteemed guests and valued partners. His Excellency, the President of the Republic of the Gambia, Adama Barrow, Honorable Minister of Petroleum and Energy, Abdoulie Jobe, rest of the members of the cabinet present here, Managing Director of NAWEC, the Governor of the West Coastal Region, the Alkalo of Jambur, distinguished representatives of the World Bank and the European Investment Bank, members of the diplomatic missions present here, and all the revered guests present. Your participation today signifies the collective commitment and vision we share for the betterment of our communities and regions. We gather here to celebrate a significant milestone, the successful completion of a project that stands as a beacon of progress and development in the West African region. This celebration is not just about the completion of a project, it's a testament of what we can achieve when we work together with shared goals and aspirations. I wish to express my heartfelt congratulations to the Government of the Gambia for leading this project, a testament to visionary leadership and collaborative effort. This initiative not only sets a new benchmark for the region, but also embodies the spirit of innovation and excellence. I extend my deepest gratitude to everyone who played a part in making this project a resounding success. Together, we have set a remarkable precedent for future endeavors in the Gambia. Our commendation extends to the EPC contractor, whose exemplary performance and dedication has brought this vision to life. Your track record of delivering projects with the highest standards of quality across different countries have once again been showcased. I also wish to extend my sincere gratitude to all the stakeholders, including but not limited to NAWEC's staff, for placing your trust in me as the implementation consultant. As the implementation consultant for this crucial project for the development of the power sector in the Gambia. Your confidence in us has been a driving force behind our commitment to excellence and success. At this moment, I take the immense pride in acknowledging the relentless effort of my team. Special appreciation goes to our area director, Javier Gala, our project director, Luis Cases, and most notably our site manager, Zeljko Markovic. Silko's empathetic leadership and unwavering support have been instrumental in turning our shared vision into reality. His dedication and professionalism reflect the core values of our team. It brings me great satisfaction to announce that this project was completed without significant deviations in time or budget, despite the challenges created by the pandemic right at the beginning of the project. This accomplishment underscores our dedication to managing projects efficiently and effectively, ensuring the best outcomes for all involved. Furthermore, I am proud to report that we maintain the highest standards of health and safety through the project's implementation. The well-being of every individual involved has always been our top priority, and successfully avoiding any major health and safety issues is an achievement we hold in high regard. The implementation consultant shall continue working in this project with the same enthusiasm and quality for the implementation of the backbone network to fulfil the overall objective of bringing affordable electricity to all the Gambians. Thank you for your partnerships, your trust, and belief in our collective dream. Thank you very much. Thank you. Thank you so much. We're progressing very well today, and we are almost getting to the tip end of the ceremonies here this morning and early afternoon. The next speaker is the president of TBEA International Engineering, the contractors that have made all of this possible, Mister Sao Chu. 尊敬的阿达玛·巴罗总统阁下，尊敬的能源部长及各位部长阁下，西岸区区长，尊敬的中国驻冈比亚特命全权大使刘晋阁下，欧盟大使，尊敬的欧洲投资银行、世行和欧盟代表，尊敬的国家水电公司总裁，各位来宾、女士们、先生们，大家好。 His Excellency President Adama Barrow, Honorable Ministers, Governor of West Coast Region, Chief of Staff Office of the President, members of the National Assembly and Cabinet, His Excellency Chinese Ambassador Liu Jin, Ambassador of the European Union, representative of the European Investment Bank, World Bank, and the other international organizations and institutions, diplomatic communities, Managing Director of NAWEC, Alkalo of Jambur, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. 几年来，特变电工与冈比亚紧密合作，在电力工程领域得到来自欧盟、世行和欧投行大力支持。法国、德国、西班牙咨询公司对系列电力能源合作项目开展了充分的可研和严格的监督。 中国驻冈比亚大使馆给我们高度关怀，各方齐心协力，克服了种种困难，努力推动冈比亚光储项目高质量履约。在此，我代表特变电工衷心感谢各方，特别是总统阁下对项目的帮助和支持。 On behalf of TBEA Group, I'm very honored and pleased to witness the inauguration of this historic solar PV plant in the Gambia with you all. Over the past years, TBEA has been working closely with NAWEC, Ministry of Petroleum and Energy, Gambian government and international organizations and institutions for the Gambian Electricity Restoration and Modernization funded by the EIB, World Bank and the European Union. During the construction, we've received a lot of help and support from the employer, NAWEC, Ministry of Petroleum and Energy, Gambian government, owner's engineers, Chinese embassy and other stakeholders who are very cooperative and working together to overcome difficulties and strive to promote the high-quality implementation of the series of projects. Among them is today's historic solar PV plant with battery energy storage system. On behalf of TBEA, I would like to sincerely express my gratitude to all parties, especially His Excellency the President, for your help and support to the project. 特变电工是中国“一带一路”倡议的积极践行者，从2016年开始扎根冈比亚，深刻感受到冈比亚人民对用电自由的渴望，对现代化电力设施的巨大需求， 特别是总统阿达玛·巴罗阁下对促进冈比亚国家高质量发展的信心和决心。在冈系列项目的建设成为两国友好交往的桥梁，承载了冈比亚人民对幸福生活和经济腾飞的美好愿景，责任重大，使命光荣。TBEA is an active practitioner of Chinese Belt and Road Initiative. It has started its footprint in the Gambia since 2016, and since then, we have deeply felt the Gambian people's strong desire for the freedom of electricity, as well as the strong demand for modern power and electricity facilities, especially the confidence and the determination of His Excellency President Adama Barrow for the sound social and economic development of the Gambia. The construction of a series of projects in the Gambia undertaken by TBEA has become a bridge for friendly exchanges between countries and the continents, and carries the Gambian people's expectation for a happy life and development. For us, the construction of these energy projects has been and always be a priority duty and a special glory. 特变电工作为全球领先的电力系统集成商，始终秉承建一座项目、树一座丰碑的理念，坚持高标准、高效率、高质量，着力将冈比亚光储项目打造成西非地区高品质、标志性的清洁能源项目。 As the world's prominent energy service provider, power system developer, constructor, and integrator, TBEA always adheres to the concept of build a project, build a monument. We always persist in high standards, high efficiency, and high quality, and making our best efforts to build this solar PV plant into a demonstrated flagship renewable clean energy project in the West sub-region. 本项目是冈比亚首个大型光伏电站，容量23兆瓦。项目采用最先进的设备和技术，性能出类拔萃，光伏组件光电转换效率达到23.16%，电站整体效率达到83.56%。 项目配套冈比亚首个大型8兆瓦时储能系统，储能系统连接光伏电站和电网，自动将富余电力存储起来，在电网需要时释放出来，使首都电网运行更加平顺。 同时，作为电网的应急电源，响应时间达到500毫秒，在电网出现波动时，可快速接入，稳定电网，减少电网波动导致的停电次数和时间。 This project is the Gambia's first utility-scale photovoltaic power plant with an installed capacity of 23 megawatts. The project uses the most advanced equipment and technology that output outstanding performance. The photoelectric conversion efficiency of the solar panels modules reaches 23.16%, and the performance ratio of the plant reaches 83.56%, which is first in the sub-region. The project is equipped with Gambia's first large-scale 8 megawatt-hour energy storage system. The energy storage system connects the photovoltaic power plant and the direct transmission network, automatically store excess power and release it when there's a demand in power grid, making the Greater Banjul Area power grid run smoothly. It also serves as an emergency backup power supply for the power grid and has a swift responsible time of 500 milliseconds. When the power grid fluctuates, it can be quickly connected to stabilize the power grid and reduce the frequency of power outages significantly caused by the power grid fluctuation. 自去年12月2日总统视察项目以来，项目进展迅速。在今天正式移交前，光伏电站已经累计发电710万度。 项目今天正式运行以后，日均可发电11.5万度，每年发电超过4000万度，每年可减少燃油10597吨，每年可以节省购油的外汇435万美元， 每年减少二氧化碳排放28000吨，标志着冈比亚走上了清洁、高效、经济、可持续发展的能源发展道路。 Since the visit of His Excellency President to the project on December 2nd last year, the project has progressed rapidly. Before the official inauguration of the project today, the PV plant has generated a total of 7.1 million kilowatt hour of electricity. Now the project is officially put into operation today. It has an average daily power generation of one thousand fifteen thousand kilowatt hour and an annual power generation of more than 40 million kilowatt hours. It can reduce the consumption of 10,597 tons of heavy fuel every year, which is equivalent to saving 4.5 million US dollars for the fuel import every year. In addition, it can reduce emission of carbon dioxide by 28,000 tons each year, marking the Gambia's initiation and launching of a path for clean, efficient, economical, and sustainable energy development. 在项目建设过程中，我们和200多名冈比亚建设者并肩工作，包括雇佣了20名女性职工，结下了深厚的友谊。 在培训建设工人的同时，我们也在培训电站和储能系统的运行人员。项目将提供长期工作岗位20个，目前他们已经可以上手操作。 项目为冈比亚清洁能源的事业培养了启动的人才。 During the project construction, we were working together with more than 200 local Gambian people, including employing 20 female workers, and we've developed deep and genuine friendship with them. While providing practical training and skills to the construction workers, we have also been training operators of the solar PV plant and the energy storage systems. The project will provide 20 long-term jobs for operation and maintenance. At present, the people trained by us can now operate and manage the PV plants. The project has cultivated startup talents for Gambia's clean and renewable energy industry. 今天光伏储能项目的顺利完工，是各方合作的重要里程碑，彰显了国际社会通力合作、支持冈比亚国家发展的强大合力，是国际合作的典范。 特变电工再次感谢各方对项目的高度重视和密切配合。未来，特变电工将一如既往地高质量服务好冈比亚的经济社会发展，推动冈比亚电力系统跨越式升级，为冈比亚经济发展和人民幸福做贡献。 The successful completion and inauguration of the project today is a milestone for the cooperation among all parties, demonstrating the strong joint force of the international community to work together to support the national development of the Gambia, and it is a very good model of international cooperation. TBEA once again thanks all parties for their high attention, help, and support for the construction of the project. Today's completion of the solar PV plant isn't an end, but a new beginning. TBEA will continue to provide dedicated high-quality services to the economic and social development of the Gambia, helping facilitating the modernization and upgrade of Gambia's energy sector development and contribute to the Gambian social and economic development and people's happiness. Thank you all. 谢谢。You know, I was worried when he began in Chinese. I was thinking, "What's going on?" So we were greatly helped with the translator. So thank you very much, and TBEA. It's a great partnership. And we want to also say thank you very much to the World Bank, the European Union, and the European Investment Bank, and most certainly the government of the Gambia for this great, great partnership that has culminated to the ceremonies here today. And we'd like to also appreciate and acknowledge the presence of the Minister for Petroleum and Energy, Mr. Abdoulie Jobe, who's here today as well. The next speaker is really no stranger to the microphone and no stranger to projects like this. I mean, I wonder how he copes sometimes. Mr. Nani Juwara, seriously, NAWEC, everybody says your name every day. Everything that goes on, every fly that moves is Nani, is NAWEC. Nani Juwara, ladies and gentlemen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the President of the Republic of the Gambia, Mr. Adama Barrow, the Honorable Speaker of the National Assembly, Honorable Cabinet Ministers here present, the Honorable Chief of Staff of Office of the President, the Secretary General and Head of the Civil Service, Honorable National Assembly members, representative of the World Bank, EIB, and EU, members of the diplomatic corps, the representative of the High Commissioner of OMVG, the representative of, unfortunately, they missed their flight yesterday. The flight from Senegal was cancelled, so therefore the High Commissioner and the Director General of Senelec could not be with us. The Governor of West Coast Region, and all protocols respectively observed. It is with great pleasure and pride as the Managing Director of NAWEC to grace this momentous occasion that marks the ushering in of a new era for the Gambia's energy sector. Today, our nation is witnessing the inauguration of a historic 23 megawatt solar project here in Jambur, West Coast Region. This monumental project, a cornerstone of the Gambia Electricity Restoration and Modernization Project Component 1, represents a strategic endeavor with far-reaching economic and social implications. The significance of this solar plant cannot be overemphasized. It symbolizes our unwavering commitment to driving change and pioneering progress in the Gambia's transition towards clean energy and sustainable future. By harnessing the power of the sun to produce 23 megawatts of clean energy, we are not only reducing greenhouse emissions, but also contributing to environmental protection and safeguarding the well-being of our future generation. Moreover, the inauguration of this solar plant marks a crucial milestone in our quest for energy security. By diversifying our energy mix and reducing our dependence on fossil fuel, as we are currently operating 100% on thermal, we are enhancing our energy independence and fortifying the stability and reliability of Gambia's power supply system. The impact of this project extends far beyond the realms of energy. It is a catalyst for economic growth, creating jobs, stimulating economic activity, and attracting further investment in renewable energy. It is a testimony to our commitment as a utility to sustainable development. Your Excellency, I am happy to report that in addition to NAWEC staff that are attached to this project, we have over 20 young female technicians who are among over 70 young aspiring female engineers and technicians that have been sponsored, given full scholarship under the JAM project to pursue careers in the energy sector. This is part of our efforts in mainstreaming gender by creating equal opportunity for both male and female in the energy sector, because we are all aware the female representation in the energy sector is far below the expectations. But NAWEC has developed a gender policy in-house, which has action plans to give priority to the involvement of female aspiring engineers and technicians in our sector. Distinguished ladies and gentlemen, the inauguration of this state-of-the-art solar plant will go a long way in minimizing the operational cost of NAWEC. We heard the World Bank country rep expressing how costly it is to depend on fossil fuel, because we will continue to be at the mercy of OPEC, because they can choose to reduce their supplies as and when they wish so. To ensure energy security for the country and financial viability for NAWEC, the government of the Gambia, in collaboration with our development partners, should continue to invest more in renewable energy projects like the one that we are about to inaugurate. Your Excellency, Mr. President Adama Barrow, we are very proud of you. We are proud of you, Your Excellency, for the fact that you are the first president of this country to implement the first large-scale grid-connected solar project in the country. Bravo, Your Excellency. Thank you for your continued support. Your Excellency, be proud of yourself as well. This is a remarkable achievement during your tenure. In conclusion, I would like to thank the entire government machinery, but special thanks goes to my Honorable Minister, Mr. Ablaye Jobe, the staff of the Ministry of Petroleum and Energy, the Ministry of Finance, the donors, special thanks to the donors or the funding agencies of this solar project, that is the World Bank Group, European Investment Bank, European Union, for the life-changing support they have given to this project. My special thanks to His Excellency for his keen interest and support to the energy sector, particularly to the management and staff of NAWEC. Your Excellency, we will ever be grateful. I am very pleased today to express my satisfaction with the commitment of the contractor TBEA. The respect, the discipline, the commitment, and the honesty of this contractor cannot be overemphasized. We are lucky to have both a hardworking, committed, and honest contractor and consultant, and that's why today we are able to implement this project on time. I wish we have all our contractors like TBEA and also all our consultants like Mercados. Thank you, the PIU, headed by Mrs. Njie, Haddy Njie, and team. Sometimes I become worried sometimes, but all thanks goes to your husbands, the ladies who are working for the project, and also the entire female folk of NAWEC for the sacrifice for the cause of the country. We thank you and thank your spouses for their patience and support. Otherwise this would not have been possible. We thank the community of Jambur, the Alkalo in particular, for their support since the inception of this project up to the finalization of the implementation. And as we witness today, I want to thank the Alkalo in particular for his continued support. The Honorable Governor of West Coast Region and the entire Governor's Office for your support as well. We are grateful, my brother, and thank you, and we will continue to work with your office because we still have more projects within your region, and this year we'll be inaugurating more and more projects within the country, and West Coast will not be exempted. I thank all our invited guests for joining us to commemorate this transformative milestone. Together, let us embark on this journey towards a sustainable future, united in our determination to build a brighter future for our children. Thank you, everyone. Thank you, the organizing committee, for making the day for us. Thank you. Really appreciate it. Thank you, Managing Director, No Stress. Thank you very much, Nani. And we'll take an entertainment break for about 15 minutes. And for that part, I will be helped by one of us. It's a 15-minute break. We are hoping and praying my teacher will be part of them, Jaliba and the others, but then I'll have Mr. Essa manage the entertainment for us. Be mindful that it's very hot now, and we make the entertainment as short as possible so we can proceed. But also, fendi ne ka jaloo kaŋo diyaa. Minnu be jaŋ, butuŋ ŋa jaloolu so, ŋa i so baake faŋ. Kaatu bii mu seewoo luŋo le ti. N toomaa alkaaloo, i se ñaatonkayaa. Ǹ na paramount chief be jaŋ ne, a maŋ baraka ñaa-wo-ñaa. Farabaa seefoo fanaa be jaŋ ne, ali sa kodi jamaa dii, ali ye a moyi. Iyoo, gofanoo fanaa be jaŋ, ite la suutiyo ti. Ali jaloolu so, haa, ate la boto faa le. Esa dafa. Thank you very much, MC. Your Excellency, Mr. President, distinguished guests, ladies and gentlemen, this gathering here today will be entertained by four different groups. First on the list, Sunkari Saho. Sunkari Saho, ate wo le mu group foloo ti. Group fulanjaŋo, Ndey Kijera aniŋ Sibo Tafe, minnu bota Brikama. Group sabanjaŋo, Jali Burama aniŋ a la group. Group naaninjaŋo, wo le mu Jaliba Kuyateh ti. Bannaa, Sunkari Saho, i la jaloolu le, ali tara, ali loo jee, ali loo jee. Alo, alo, alo. Siya ka sonkonde ni sonkara ni bani jito kella. Tamata kono ni mijini Sonko, Sonko, President Adama Barrow a loota. Jula. Minte, Kurubali, mansa a jati, Saŋa Mandiŋ Moori, Jula Dabo sanka. Koti ma julo julo ko sada Barrow. Konto ŋa kobono konto mbase fula. Dikoni fanyami fula wala jaba sima ayo. Lamini Jamba Jambe jila ka Jambe. Hey. Kutiri bara Maane tamba ŋara balwa ulufa ulumba ni sole joyo. Usumane Bojaŋ, Usumane Bojaŋ, Sangaranka kobono, Sangaranka yeru mana ali kontoŋ. Ramusawa. Sangara Usumane Bojaŋ, Sangaranka, Sangaranka yeru mano. President Adama Barrow. Kura Maimuna Balde, hey. Aminata kana jula sanko, Aminata, Aminata, Aminata Jobu, Madam Chacho, Kamara Musodima, President Madam Baraka. Baraka baake, Sunkari, a baraka. Ndey Kijera. Sunkari, a baraka, a baraka. Thank you. Ndey Kijera aniŋ Sibo Tafe. Thank you very much, Sunkari. Korimba, thank you, Korimba. Ndey Kijera, Ndey Kijera aniŋ Sibo Tafe. Alo, alo, alo. Alo. Ndey Kijera aniŋ Sibo Tafe, ite ya ne mo. Jali Burama. Jali Burama. Burama, i be muntoo le? Niŋ i maŋ paree, ŋa naa group luulunjaŋo duŋ, wo le mu Ñaako Manjaŋ ti. Jali Burama, i baraka la. Thank you, thank you, a la baraka, a la baraka. Ñaako Manjaŋ, niŋ Jali Burama bota jee tolom. His Excellency President Barrow, fo ye wala ko e ko do katari ko ko ka. Sabo ko ko en sa fajire. Duniyaa bee be de ko Gambele fosta. Wo kina tilala. Masu me ala ko ko kina Afiriki kono. A si fosta ye. Wo mansakee, wo a si gilfre. Baa ki maa delo diŋo, Mamudu Barrow diŋo. Jaloolu naa musu. Mune ba ne mansakee, i la mate. Wallahi. Kamarimba, sigi diyarila, ahay, Kamarimba. Nani, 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 a nani juwara, nani jamano diyara. Iya Mamadu Bitigi Kamarimba. Aa, iye, Bijaro be jamburu le. Sikiri Sabo be jamburu mansa kunda. Keba Madi Boja. Saro bile Tunkara barika. Maimuna Sise Dabo. Maimuna Balde be ɲɛ fula du. Keba Madi Boja Sangaraka. Duguni Balaya barika. A nani juwara gannama barika. Modu Boja Sangaraka. Eh, Keba Madi Woyane. Keba Madi, Minte Kurubali, Kurubali Masani Moriba. Samba Wali be mini. Modu Boja, Boja Sagaraka. Sona Nyai. Abinda Tarawale. Maimuna Sise Barika. Sise ngana mande mori, jana ngana mande mori. Kemo Sise Dimma. Nani juwara. Eh, ne be jagale kiri la, nani juwara, seni mani be. Bara sira ni na wurata Maimuna la. Eh, seni mane, jere kali la seni mane, iba. Bila Tungara. Mara kan no gole. Na do mara. Thank you very much, Jali Burama. Ala baraka baake, ala baraka. Ñaako Manjaŋ. Ñaako Manjaŋ la football na. Thank you, Jali Burama, thank you. Thank you, thank you, Jali Burama, thank you. Jali Manda. Jali Manda, Sana Jeyte, bi jaŋ, Sana Jeyte. Jali Bure, Sana Jeyte be beŋo to jaŋ, Sana Jeyte. Thank you. Ala baraka, ala baraka, tiloo taata. Sigi tabaremba sigi. Adama, Adama, sigi diya mena wote. Iya Adama baro, Adama, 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 na iba ko mena wote ke. Ala baraka, ala baraka, ala baraka. Na iba ko mena wote ke la. Thank you. Ñaako Manjaŋ. Ali maayikoo dii Ñaako Manjaŋ. Niŋ meŋ na moobaayiloo filita, sipiriteema, i si naa naŋ jaŋ. Moobaayiloo doo be jaŋ. Bari niŋ meŋ taata niŋ naa la jaŋ ne, i ma tompa fo la. Iyo, ala barika baa, Jumaa Jallo diŋo, kayira mansoo, a barika. Jalibaa Kuyaate. Jalibaa Kuyaate, i se pare. Niŋ Ñaako bota jee, ite le be sele la, Jalibaa Kuyaate. Baroo maŋ naa Niŋ Ñaako bota jee, ite le be sele la, i se pare. Faamoo keta deetoo le keta. Kaayi adama baaroo mu na kambiya moo la julutee la de wallaahi baaroo baaroo ye kambiya moo la ju kaayi adama baaroo kambiya moo la julutee la. Kaayi nde adama baaroo. Julutee la i be a fo la adama baaroo kambiya moo la julutee la. Naa diyaata me ye bari naa kuyaata me ye. Baroo maŋ naa si juubee. Ani kuu maŋ si foloo baroo maŋ naa sa baaroo juubee. Wala naŋ be a fo la ali ye kambiya moo la julutee la. Aye be a fo la adama baaroo ye kambiya moo la julutee la. A ka ye sama wo salaamu aleyka. Ali ŋa kendoolu yuubee bankoo kendoolu yuubee wo kambiya moo la julutee la. A ka i la baaroo muna juubee bari moolu bee le ñaabaa la kambiya moo la julutee. Bara. Dibo jaŋ wo mu kiribaloo to. Bari kebaa maa dibo jaŋ wo mu kiribaloo ti. Kaye buna adama baaroo teeroo kiribaloo fili. Kaye baa fo la baaroo baaroo muna kiribaloo fili. A kaye bari kebaa maani boo jawoo bari adama baaroo teeroo mani goolu ye kumoo wanni. Fisiri walloo maŋ faa kuuj a ko wayi daamee baa e wo to. Kiribaloo fili. Ee baa fo la maadi boo jaŋ wo mu kiribaloo to. Kaye baa fo la maadi boo jaŋ wo mu kiribaloo to. Kebaa maadi salaamu aleykum. Barika baa boo jaŋ di ma bari saajo boo jaŋ di ma kiribaloo fili. Kaye a ye a noo moolu ye noo kiribaloo fili. Kaye bari saajo boo jaŋ doo ma kiribaloo fili. Kaye kebaa maari salaamu aleyka kiribaloo fili. Kana baroo salaamu aleyka muna moo te joo la muŋ be mansa tallaa le be joo la woo. Baroo maŋ naa salaamu aleyka kambiya moo la julutee la. Kaye baa fo la maadi boo jaŋ wo kiribaloo ti. Kaye na kebaa maadi boo jaŋ wo kiribaloo to. Kaye kambaa boo jaŋ dimmaa kiribaloo fili. Kaye na kambaa boo jaŋ dimmaa muna saajo boo jaŋ dimmaa kiribal. Kaye buloo duwaa ko laa bulu. Kaye na kebaa maadi boo jaŋ wo kiribaloo to. Kaye na kebaa maadi boo jaŋ wo kiribaloo to. Kaye na kebaa maadi boo jaŋ wo kiribaloo. Baraka, baraka, baraka. Thank you very much, Nyako. Baraka. Jalaba Kuyate. Wo le la group la baŋo ti, Jalaba Kuyate. Nyako, ala baraka, ala baraka. Ala baraka, tulo kani. Tulo kani, ala baraka, ala baraka. Thank you, Nyako. Thank you. A baraka baake. Jali Keba, the floor is yours. Thank you. Yoo, Nani Juwara ye meŋ fo, wo le mu tooñaa ti. We are all proud of Your Excellency. I looñaa ñiiñaata. A ye laahidoo meŋ dii, a naata a timmandi. Jaliba Johnson, dookuulaalu be jee, i ye a dati le. Your Excellency, kayira baa le be ntolu yaa de. Kontaanoo be, Jaliba Johnson, siloo dadaata. Yoo, silaŋ ŋa a mina wo koolaa. Minister Job aniŋ Nani Juwara, nte niŋ alikaali Lamin Bojang be daaniroo le la de. Niŋ kuraŋ baa sotota, a beteyaata. Bari niŋ solar fanaŋ sotota, siloo kana dibi. Kaatu Barrow ye a dadaa le, saayiŋ atolu ye a mala ñiŋ. Ala baraka. Ŋa a daani, daani le wo be wo, n na maŋ baŋ feŋ. Mobile be jumaa le bulu, mobile tiyo fele. Jali Bure, mobile tiyo naata le. Puru ka a la mobile seyi a ma. Adama Barrow, Gambia kaŋo le jamfan. Kanu me naa yo, i ye wo le gañe banko. Waaw, waaw. A ye kayiroo me naa yo, a ye wo le gañe saayiŋ saayiŋ. Solar plant fanaŋ fele, a naata. Adam Barrow, Gambia kaŋo le jamfan. Kayiroo medaa, i ye wo le gañe banko ye. Waa, wallaahi. Kayiroo medaa yo, a ye wo le gañe banko ye. Adam Barrow, Gambia kaŋo le. Minister Job naata aniŋ Nani, ali m maakoyi, n na siloo kana dibi. Ali nimbaara, ali nimbaara, ali nimbaara. Siaka Sonko, keeri ka fo la ko. Yoo, yoo, honorable minister fele, Ibrahima Sillah. Jambur kuwo le mu de, jaatiyo le mu a ti bii. Ibrahima Sillah. Siaka Sonko, be wa. Siyaaka Sonko ko, ate le be a foloo la, a ko soola lampu fula, ate ye wo dii. Ali buloo kosi Siyaaka Sonko ye. A ko Jaliba si soola lampu fula, ate ye wo dii le. M maŋ a loŋ Maymuna Siise be lampu jelu le dii la. Waa, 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 waa. Ala baraka, Maymuna Siise. Danta duna lo ye duniyaa, duniyaa. Adama ye wo le gañe, bira taata Muritani. Kayiroo medaa yo, a ye wo le gañe banko ye. I jarita a la le, Adama Ba. Wunda Ñaŋ fele, Wunda Ñaŋ. Waaw, waaw, jërëjëf. Yoo, Maymuna Siise. Minister Ibrahima Silla. Honorable Minister, niŋ baara, Jambuurunkoolu fele. Fatuma Bentuma Minte, Kurubali, ala baraka. Nani Juwara, Minister Joob, ala baraka. Kairo medayo ay wala kaji kamboy. Adam baro kambe fangole. Kairo medayo ay wala kaji kamboy. Wawa. Adam baro kambe kamole jamfandi. Kairo medayo ay wala kaji kamboy. Alal bulawu adam baro. Way baro haynta kansulle a kuru. Alamuta. Adam baro haynta kansulle bab. Wawa. Mondo jadara baga. Way baro haynta kansulle a kuru. N P P la kansulo wala kuru. Ibrahima Silla ñolu fele kansulle a kuru. Maymuna Sise ñolu fele kansulle a kuru. Ah. Lami Jam ñolu kansulle babulu. Hey, a Sidi Njaay ñolu kansulle babulu. Adam baro ay tala kansulle babulu. Hey, Ali bara, Ali makoyi kansulle babulu. Alo ay tala kansulle babulu. Hey yo kansulle ba. Ah. Adam baro ay tala kansulle babulu. N P P bo lota de a lota kat kat kat. Ah. Ali ali buloo, Adama Baro. Hey, waa, waa. Siyaaka Sonko ko soola lampu fula, ate le ye a foloo. Jaliba Junction soola lampu fula, ate le ye a foloo. Jaliba, thank you. Wallahi, wallahi. Jaliba, baraka, baraka, baraka. Thank you, thank you, Jaliba. Thank you, thank you. A baraka, a baraka, Jaliba, a baraka. Thank you, thank you, thank you, Jaliba. Ala baraka, ala baraka, tiloo boyita, tiloo boyita. Thank you, thank you, Jaliba. Thank you, thank you. Over to you, MC. Siyaaka Sonko. Jaliba siloo, a ko ate le ye a foloo, soola lampu fula. Siyaaka Sonko. Thank you, thank you, Jaliba. Thank you, thank you, Jaliba. Lii la olof yi di wax, dàq ganaar waxaale soxla. Jaliba daal, bi mu ñëwee, li mu njëkk a wax mooy tali bi. Mu rax si lampa yi mu soxla si koñ gi. Defe naa ni dégg na loolu ak ministre Diop. Waaye xam nga, nekk géwél dafa neex rek daal. Bu la neex nga wax, te dafa am. Mbir mi, bu beneen àdduna ñëwee, Jaliba waxoon na ne beneen àdduna nañ ko santaale Njaay. Man de yaakaar naa beneen àdduna naa doon géwél xëy na. Parce que ñoom dañoo wax rek muy am. Teacher, thank you very much. The Honorable Minister for Petroleum and Energy would like to appreciate and thank the organizing committee for the job very well done, headed by the able Permanent Secretary at the Ministry of Petroleum and Energy, Amie Njie, the DMD of NAWEC, and an amazing team that has put all of this together. They want to appreciate you, and Honorable Abdoulie Jobe would like to express his appreciation to all of you for the great job done here today and for coordinating all of this. And would also like to say, after the speech by His Excellency the President, he will go straight to cut the ribbon on the other side. And we'd like to make the announcement now, as we may not have the time for after his speech. And we'd like to say, to escort the President, His Excellency, to the site will be the Honorable Minister for Petroleum, Energy, and all cabinet members, the Managing Director and members of the board of NAWEC, the donor partners, the contractor, the consultant, OMVG, diplomatic community, the service chiefs, National Assembly members, and all permanent secretaries present. Please respect the protocol for those escorting the President to the site proper. The Honorable Minister would also like to appreciate Sira Wally and the entire team EPM for a great job in coordinating, facilitating, and ensuring that today's event is going according to plan. EPM, Sira Wally, a former minister as well of energy, would like to appreciate you for all the efforts here today. Of all of the speeches, one person has done phenomenally well in keeping up with promises, in particular, providing reliable energy supplies across the length and breadth of the country. Majorly done in LRR, CRR, URR, and now the Kombos is being blessed with solar plant, soon to do the same in the Jarras. With appreciation, we'd like to invite the Commander-in-Chief of the Armed Forces of The Gambia, His Excellency, President of the Republic, Adama Barrow. Honorable Cabinet Ministers, Secretary General and Head of the Civil Service, Chief of Staff, Office of the President, National Assembly members, representatives of the World Bank and the European Investment Bank, security chiefs, senior government officials, governor and local government authorities, members of the media, distinguished ladies and gentlemen, with honor and profound appreciation, I thank the Almighty Allah for the blessing of gathering here to inaugurate the 23 megawatt solar PV plant before us. Before proceeding, however, I must seize the opportunity to thank the Alkalo of Jambur, who is the host of this beautiful solar plant. Similarly, we are thankful to him, together with the chief of Kombo South and the governor, West Coast Region, for the warm welcome and hospitality accorded to all the guests present here. Distinguished ladies and gentlemen, a little over one year, we assembled here to lay the foundation stone for this ambitious project. Today, we have delightfully returned to commission the plant for it to begin delivering clean energy into the national grid. This achievement would not be possible without the collaboration of all the partners who executed the project diligently and in a timely manner. I am happy to state that it is the first project of its kind in the history of the nation. Gladly too, it has come at a time when the whole world is promoting investment in renewable energy, particularly through solar energy projects. As this is a utility scale solar PV plant, we have designed it to significantly reduce the country's reliance on imported fossil fuel for electricity generation. In the same vein, the project is to accelerate the pace towards generating 50% of the nation's power supply from renewable energy sources by 2030. This is our national target, and the message is clear. As a responsible member of the international community, The Gambia is committed to the global energy transition. The plant project clearly demonstrates the country's commitment to reducing the carbon footprints and greening our energy landscape. Further to this, as a clean energy source and a major vehicle for climate change mitigation, the solar plant will contribute to the realization of The Gambia's nationally determined contributions. Considering the country has a vast potential to tap solar energy, this solar plant is part of an aggressive campaign to install more and bigger solar power plants. Our driving force is the ambition to achieve the nation's sustainable energy policy goals. Ladies and gentlemen, as we inaugurate the first grid-tied solar PV plant today, the government is working with partners to implement a 150 megawatt regional solar power park. We plan to launch the tender for the first 50 megawatts in the second quarter of this year for implementation through an independent power producer, IPP, project. At this point, it is necessary to remind you that as a vital infrastructure project that can serve the country for decades, it is essential to jealously protect the project assets. I need not to labor the point that it is a collective responsibility to take proper care of the facility so that it serves our energy needs and lasts long. In fulfillment of this responsibility, I call on you to immediately report to NAWEC or any suitable authority anyone who destroys any of the project assets. This is the only way we can make full use of the facilities. Ladies and gentlemen, the government gratefully acknowledge that the World Bank, the European Union, and the European Investment Bank funded this project. I thank them on behalf of the entire nation. With similar appreciation, I convey profound gratitude to the contractor, consultant, and the project management team for working diligently to deliver as expected. The neighboring communities supported and cooperated with the implementing agents during the implementation of the project. We thank every one of them. With this brief statement, it is my singular honor and privilege to declare the Jambur 23 megawatts solar PV plant officially open for operations. I thank you for your kind attention. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mbe baadiŋolu bee konton na, bari kontondiroo bee, mbe Jamburunkoolu konton na baake. Mbe Jamburunkoolu konton na, mbe Kombo Sawutunkoolu konton na, mbe Kombonkoolu bee konton na, mbe Gambiyankoolu bee konton na. Ñiŋ mu kuu baa le ti ǹ na bankoo la taarikoo kono. Ñiŋ mu kuu le ti meŋ i ye a loŋ ko, wo tumoo siiboo le mu, bari bii siiboo ñiŋ a keta tooñaa ti bii. Bari ñiŋ siiboo te tooñaayaa la nuŋ, niŋ a tara Gambiya maŋ kayiroo soto. A te tooñaayaa la niŋ a tara mansakundaa la taamandiroo aniŋ demokarasi maŋ taa ñoo la. A te tooñaayaa la nuŋ, niŋ a ye a tara n niŋ ǹ na patinaalu, kayiroo aniŋ horomoo aniŋ buuñaa wo le te n niŋ ì teema, wo te ke noo la nuŋ. Wo to niŋ a ye a tara wo le keta, n lafita Gambiyankoolu m bee ye ñoo muta, ŋà kayiroo sabatindi, m bee ŋà kafu ñoo ma, ŋà ñiŋ bankoo dookuu. Peresideŋ fula te soto noo la waati kiliŋ, peresideŋ saba te soto noo la waati kiliŋ, peresideŋ kiliŋ wo le be soto la waati kiliŋ kono. Wo to niŋ a tara m bee sonta wo la, wo to wo peresideŋo meŋ soto, m bee ŋà kafu a ma baŋ, ŋà ñiŋ bankoo dookuu. Niŋ a dookuuta, ali maŋ a dookuu Adama Baroo ye de. Ali maŋ a dookuu Jamburunkoolu le, ali maŋ a dookuu Kombonkoolu le, ali ye a dookuu Gambiyankoolu le ye. Ŋa jaloo doo moyi donkiloo la saayiŋ. A ko Peresideŋ Baroo ye siloo dookuu meŋ be santo aniŋ duuma. Wo te ke noo la niŋ a tara kayiroo maŋ tara keeriŋ. Bari bii Jamburunkoolu la luŋo le mu bii ti. Alikaaloo Haruna Boojaŋ, mbe i congratulate la. Governor West Coast, ali la harijoo le mu ñiŋ ti. Mbe i congratulate la. Honorable Minister Ibrahima Silla, ali la luŋo le mu bii ti. Kebaa Maadi Boojaŋ, ali la luŋo le mu bii ti, bari ali keta jaatii kende baa le ti. Ñiŋ projectoo ye, wo ye a kendi. NAWEC-nkoolu kontaanita, project-nkoolu kontaanita. Ì ko ì te naa la jaŋ bii ì ye kulliyoo ke, ì maŋ feŋ taa ì ye a dii Jamburunkoolu la. Ì ye 1 miliyoŋ dalasi la cekoo dii n na, ì ko ŋa a dii Jamburu la alikaaloo la, puru i si araŋ jiyo saŋ, jii sumaa la, i ye i baloo sumayandi wo la. I si a loŋ ka a fo ko i ye luntaŋolu mennu jiyaa jaŋ, luntaŋolu kontaanita baake. Bari ì ye silafanda baa fanaa taa puru ka a dii alikaaloo la aniŋ Jamburunkoolu la. Mbe ali bee tentu la, mbe ali jayi la. Asalaamu aleykum warahmatullahi. Abaraka abaraka. Mansuur dalda. Adama. I jamaanoo diyaata adambaroo. Na juma dimma adama. Ee duna duna duna. Wallaahi baro manna. Eyo dada. Tilo naani njaŋ muna felandi. Ala ya ko dambaro. Wallahi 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 wallahi. Kana du koma ñomuto sitale. Gambiyankolo a dambaro. Wallahi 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 wallahi. Kana du koma ñomuto sitale. Gambiyankolu a dambaro bi. Fadu babaro kema. Sajo mbalo kema. Adama. Jamburun kola adama. Kombo South la adam baro fere. Oh yeah, de le de le. Ayo, de de nia. Wala yo, oh, dunia lo mande. Ketuma, boduma, banduma. Adama, ah. Ye manso jamano diada. Ali zumani era siya bana dawa. Wala yo adamaro. Kana duko ma ñomuto sitale kambiya kolo adambaru mi. Na juma jalla duma adama manso jamano diya dadi adama. Ii duniya. Aduna siti duna domo duna ka jawo. Ali ŋa ñomuta kano niŋ baadiya la. Gambiya wo gambiya ñanta dulme. Oyo baro mana. Yo gogo. Kana duko ma ñomuto sitale kambiyankolo adambalu. Eye eye. Wa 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 wa. Isabamade adambalu. Baro mana si adama. Idin sumani gada si abana. Badima adama. Ye de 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 adama. Ye de de de. Karguda yi sanguda. Mansa kudo adambaru. Karguda sanguda. Mansa kudo adambaru. Waaye dinaa la woy ndax lim fi liggéey. Plan Sénégal émergent yaa ko fi indi. Autoroute Ila Touba yaa ko fi liggéey. Arène nationale bi yaa ko liggéey. Train express régional yaa ko indi. Bourse familiale bi yaa ko fi indi. Couverture maladie universelle bi yaa ko fi indi. Suñu aéroport bu bees bi yaa ko matale. Dalukaay këri diine yi, jàmbal nga dalukaay yi. Yoon yi, Casamance ak yi, yaa leen liggéey. Ak yeneen, ak yeneen, ak yeneen, waaw, Macky. Lii wane na sa njàmbaar yi, Macky Sall. Góoru Maram Faye, Macky jàmbaar la. Man daal Macky, Macky, yow laa choisir. Góoru Maram Faye Sall, jaaraama. Waaw, waaw, ah, Macky. Yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey. Macky Sall, Adama Barrow, di daal, yéen a ko liggéey. Yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey. Macky Sall, Adama Barrow, di daal, yéen a ko liggéey. Parce que salon télé, il y a des rôles là. Le grand, vous êtes des grands, vous êtes des Pase sonkunda manooti bañulu baara saloo fanaa fenaa kana lamen kotoo niŋ pasamas manoo kana bareeta. Mbeema adama mbeema jogo faatu keema saajo keema nimbaara. Naajuma jallodimma adama adam balu. Ñun la doobu sañi fulo kono. Woni ku kendo jama jama jama. Yena ko liggéey yena ko liggéey yena ko liggéey. Ak sala adam balu di jaar yena ko liggéey. Waaye dinaa la woy ndax lim fi liggéey. Plan Sénégal émergent yaa ko fi indi. Autoroute Ila Touba yaa ko fi liggéey. Arène nationale bi yaa ko liggéey. Train express régional yaa ko indi. Bourse familiale bi yaa ko fi indi. Couverture maladie universelle bi yaa ko fi indi. Suñu aéroport bu bees bi yaa ko matale. Dalukaay këri diine yi jàmbal nga dalukaay yi. Yoon yi es Casamance ak yi yaa leen liggéey. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaw Macky. Lii wone na sa njàmbaar yi Macky Sall. Góoru Maram Faye Macky jàmbaar la. Man daal Macky Macky yow la choisir. Góoru Maram Faye Sall jaaraama. Waaw waaw. Amaki. Yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey. Macky Sall, Adama Barrow, di daal, yéen a ko liggéey. Kunda manooti bañunu baara saloo fanaa fenaa kana lamen kotoo niŋ pasamas manoo kana bareeta. Mbeema adama mbeema jogo faatu keema saajo keema niŋ baara. Naajuma jallati ma adama adam balu. Ñun la doobu sanji fuloo kono. Woni ku kendo jama jama jama. Yena ko dige yena ko dige yena ko dige. Mansala adam balu di jaar yena ko dige. Waaye dinaa la woy ndax li mu fi liggéey. Plan Sénégal émergent yaa ko fi indi. Autoroute Ila Touba yaa ko fi liggéey. Arène nationale bi yaa ko liggéey. Train express régional yaa ko indi. Bourse familiale bi yaa ko fi indi. Couverture maladie universelle bi yaa ko fi indi. Suñu aéroport bu bees bi yaa ko matale. Dalukaay këri diine yi yombal nga dalukaay yi. Yoon yi Casamance ak yi yaa leen liggéey. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaw Macky. Lii wane na sa njàmbaar yi Macky Sall. Góoru Maram Faye Macky jàmbaar la. Man daal Macky Macky yow la choisir. Góoru Maram Faye Sall jaaraama. Waaw waaw. Yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey. Macky Sall, Adama Barrow, di ñaar, yéen a ko liggéey. Yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey. Macky Sall, Adama Barrow, di ñaar, yéen a ko liggéey. Mbeema Adam Bado, Jeku Jamale Doku, Lamen koto ni pasamas mano kana fareta. Mbema adama mbema. Jogo fatu kema sa joke mani mbara. Magi majando ni ma adama adam badu. Enyun la dogu sanji fulo kono. Wani kukendo jama jama.